ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵍⴼⴰⵣⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⵣⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⴰⵣⵓⵍ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⴰⵢ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵙ ⵖ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ. ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵜⵏⵣⵓⵍⵜ ⵏ ⵓⵍⵓⵢ ⵏ ⵜⵙⴽⵯⴼⴰⵍ ⵏ ⵜⵉⵔⵖⵉ, ⵖ ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⴰⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵣⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ. ⴰⵙⵙⵉⵎⵖⵔ ⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵏ ⵜⵍⵖⴰⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵉⵟⵟⴰⴼⵏ ⵉⵏⴰⵎⴰⴽⵏ ⴷⵔⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵔⵔⵉⴼ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵢⵓⵣⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵢⵓⵣⵏ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵖⵓⴷ ⵉ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⴳⴷⵓⴷⴰⵏⵜ ⵏ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵓⵍⴰⵏⵜⴰ ⵀⵓⵎⴰⵍⴰ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⵣⴰⵔⵓⴳ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⵙ ⴳⵉⵙ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⵙ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⴷⵓⵙⵉ ⴷ ⵜⵓⵎⵔⵜ ⴷ ⵉⵎⴰⵍ ⵉⴼⵍⵓⵊⵊⴰⵏ ⵉ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏⵏⵙ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢⵉⵡⵙ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏ, ⵢⵉⵡⵙ ⵖ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ ⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⵜⴽⵛⵎ ⵜⵓⴳⴳⵜ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵙⴽⵔⵏⵜ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵢⵉⵡⵙ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵖ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵙ ⵜⵓⴳⴳⵜ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⵙ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷ. ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ ⴷ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢⵓⴷⴼ ⴷⴳ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵢⵄⴷⵓⵏ ⴷⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵙ ⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⵉⵇⵍⴰⵄ, ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⴰⵣⵉⵣⴰ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. 2009 ⵡⴹⴰⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰⴼ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⴷⵉ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵣⵉ ⵙⵙⵉⴷ ⵃⴰⵍ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⵙ ⵜⵡⵡⵓⵔⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵕⵥⵎⵏ ⴷⴳ ⵢⵉⵢⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⵢⵎⵉ ⵏ ⵡⴰⴳⵍⴰ. ⴽⵜⴰⵔ ⵏ 110000 ⵏ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵉ ⵉⴳⴳⴰⵏ ⴷ ⵊⴷⵉⴷ, ⵏⵃⵇⵇⵇ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵎⵓⴹⴰⴼⴰ ⴷⵉ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵜⵉⵡⴹ ⵖⵔ 34 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵔⵀⵎ. ⵏⵣⵎⵎⵔ ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵉ 24 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵔⵀⵎ ⵏ ⵡⴰⴳⵍⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵙ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵙⵙⵉⵢⵎⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ. ⵏⵣⵣⵏⵣ ⵖⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ 21 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵔⵀⵎ ⵏ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ. 20 مليار ديال الدرهم. ⴷⴳ ⵢⵉⵢⵔ ⵏ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵏ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ ⵏ ⵟⵟⵉⵢⴰⵔⴰⵜ ⵢⵙⵙⵓⵔⴼ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵙⵓⵔⴰⴼ ⴷ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⴷⵉ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵏⵙⵏ. ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ. واليوم أصبحت ⵄⵍⴰ ⵃⴰⵍ 100 ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵉ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⵏⵀⴰⵕⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵙⵙⵅⴷⴰⵎⵏⵜ 10000 ⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ. ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵜⵙⵙⵉⴷⴼ ⴷ ⴽⵜⴰⵔ ⵏ ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵓⵍⴰⵔ. ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵢⵍⵍⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵀⵉⵎⵎⵉⵏ, ⵜⵉⵏⵏⵉ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⵜⵜⵉⵇⵜ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ Boeing, EADS, Safran. ⵜⵉⵏⵏⵉ ⵖⴰⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. اللي رائدة في هاد الميدان، اللي عملت الثقة ديالها في المغرب. ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵙⵙⵅⴷⴰⵎ ⴽⵜⴰⵔ ⵏ 70000 ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. 2012 ⵜⴳⴳⴰ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ 33 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ, 27 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵔⵀⵎ ⵜⵎⵎⵏⵣ ⵖⵔ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⴰⵣⵢⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵖⵔ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵍⵜⵏⵉⵏ ⵔⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⵔⴽ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵉⵎⵏⵉⴱⵏ ⵣⵖ ⵜⵙⵔⴰⴳⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ, ⵔⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⵔⴽ ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⴷ ⵏⵖ ⴷ ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⴼ ⵜⵜⴰⵍⵖⴰⵏ ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵜ ⴼ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ. ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵎⵏⵀⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⴰⵃⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⴳⵏⵏⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ, ⵜⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵔⴰⴷ ⵢⵉⵔⵖ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵣⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵜⵍⴰⵜⴰ. ⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⵉⵔⵖⵉ ⵜⵎⵓⵏ ⴷ ⵡⴰⴹⵓ ⵉⵔⵖⴰⵏ ⵏ ⵛⵛⵔⴳⵉ, ⴷ ⵔⴰⴷ ⵍⴽⵎⵏⵜ ⵜⵉⵙⴽⵯⴼⴰⵍ ⵏ ⵜⵉⵔⵖⵉ ⴳⵔ 40 ⴷ 46 ⵖ ⵜⵓⵣⵣⵓⵎⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵜⵉⴼⴼⴰⵙⵉⵢⵉⵏ ⴷ ⵙⵓⵙ ⴷ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⴳⵎⵓⴹ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴷ ⴳⵔ 39 ⴷ 43 ⵖ ⵜⴰⴷⵍⴰ ⴷ ⵍⵃⵓⵣ ⴷ ⵔⵔⵃⴰⵎⵏⴰ, ⴷ ⴳⵔ 35 ⴷ 41 ⵖ ⵍⵓⴽⴽⵓⵙ, ⵙⴰⵢⵙ, ⴷ ⴳⵔ 30 ⴷ 35 ⵖ ⵉⴼⵜⴰⵙ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙⵉⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⴰⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵖ ⵜⴳⵓⵔⵉ ⵏ ⵍⵃⵙⵏ ⵓⵍⵄⵉⴷ, ⴰⵎⵏⵀⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⵚⵔⵉⵢⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵖ ⵜⵎⵏⵀⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⴰⵃⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⴳⵏⵏⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. ⵎⵏ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵜⵍⴰⵜⴰ ⵢⴰⴷ ⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄ, ⵉⵖ ⵜ ⵉⵏⵏⴰ ⵕⴱⴱⵉ, ⵔⴰⴷ ⵉⵔⵖ ⵍⵃⴰⵍ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ولهذا درجات الحرارة ⵔⴰⴷ تتراوح خاصة ⵖ ⵍⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵏ ⵙⵓⵙ, ⵍⵃⵓⵣ, ⵔⵔⵃⴰⵎⵏⴰ وكذلك الهضاب الفوسفاط. درجات الحرارة ⵔⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏⵜ ⴱⵉⵏ 40 ⴰⵔ 46 ⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵖ ⵍⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵏ ⵙⵓⵙ, الجنوب الشرقي للبلاد، ⴱⵉⵏ 39 ⴰⵔ 43 ⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵖ ⵜⴰⴷⵍⴰ, ⵍⵃⵓⵣ, ⵔⵔⵃⴰⵎⵏⴰ, الهضاب الفوسفاط، ⵓ ⴱⵉⵏ 35 ⴰⵔ 41 ⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵖ ⵍⵓⴽⴽⵓⵙ, ⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵏ ⵙⴰⵢⵙ, ⵓ ⴱⵉⵏ 30 ⴰⵔ 35 ⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵖ السواحل الأطلسية. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴰⴷ. ⵜⴰⴼⴳⴳⴰ ⴰⵔ ⵜⵃⵜⴰⵊⵊⴰ ⵜⵓⴳⴳⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ ⴷ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵉⵔⵇⵇⴰ ⵓⵏⵣⵡⵉ. ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⴰⴷ ⵔⴰ ⵉⵙⴷⴷⵖ ⵓⵔ ⵙⴰⵡ ⵓⵙⵡⴰⵢ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏ ⵖ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ, ⵣⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵄⵍⴰ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵍⵃⵎⴰ, ⵢⵓⵊⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷⴰ ⵙⵙⴰⵏ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏ ⵎⵏⵉⴷ ⴼⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵜⵜⴰⵛⵉⵏ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵓⴹⵕⵕⴰⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏ ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴷⵔⵙⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵅⴼ ⵓⵢⴰ ⴷ ⵏⵙⵇⵙⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵅⴼ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⵏⵙⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⵉⵙⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ. كاين الناس اللي ما كيبقاوش يشربوا الماء حتى لمرة واحدة حتى لفجر هكاك ولا في الفطور، وكاين اللي كيشرب منه الماء بزاف منه. منيت أنا كنحاول نشرب الماء باش ندير، نحاول نكتسب سميتها ديك بالنهار، ولكن ما عرفتش واش هادشي صحي ولا ماشي صحي. ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵏⵚⴰⵃⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵙⵡⵏ ⴰⵎⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ ⵢⵉⴹ ⴰⵔⴷ ⵉⵄⵓⴷ ⵍⴼⵊⵔ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵔⴰⵔⵉⵏ ⴰⵢⵏ ⴷⴰ ⵙⵙⵜⴰⵢⵏ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ, ⵙⴼⵉⴷⵏ ⵚⵚⴰⵃⴰⵜ ⵏⵙⵏ ⵓⵢⴰⵔ. ⵡⴰⵍⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉⴳ ⴳ ⵜⴳⵥⵥⴰⵍⵜ ⵏⵖⴷ ⴽⵔⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵡ ⴰⵎⴰⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⴰ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴳ ⵍⴼⵟⵓⵔ ⴰⵔ ⵙⵙⵃⵓⵔ, ⵎⴰⵛⵉ ⵉⵜⵜⴳⴳⵓⵔ ⴰⵔ ⵙⵙⵃⵓⵔ ⴰⵔ ⵉⵙⵙⴰ 3 ⵉⵜⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵍⵍⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵎⴰⵏⵉ ⵖ ⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⵡ, ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⴼⵔⵇ, ⵢⴰⵡⵉ ⴷ ⵍⵎⵓⴷⴷⴰ ⵏ 6 ⵙⵡⴰⵢⵄ ⵍ 7 ⵙⵡⴰⵢⵄ ⵍⵍⵉⴳ ⴷⴰ ⵜⴼⵟⵟⵔ. ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴳ ⵍⴼⵟⵓⵔ ⴰⵔ ⵙⵙⵃⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⵔⵇ ⵎⴰⵏⵉ ⵖ ⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⵡ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴽⵓⵍ ⵎⵔⵔⴰ ⵉⵙⵡ ⵉⵎⵉⴽ. ⴷⴰ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵣⴳ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵎⵉ ⵖⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ, ⵓⵔ ⵉⴷ ⵖⴰⵙ ⵅⴼ ⵚⵚⴰⵃⴰⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⴰⵡⴷ ⵅⴼ ⴽⵓⵍ ⵎⴰⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵅⴼ ⵓⴷⵎ ⵏ ⵡⴰⵛⴰⵍ. ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵎⵉⵚⵔ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴰⵔ ⵜⴹⴼⴼⵓⵔ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵚⵔ ⵙ ⵍⵇⴰⵍⴰⵇ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵓⵔ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵯⵔⴰⵏⵉⵏ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵎⵉⵚⵔ. ⵙⵓⵍ ⵎⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵙⵎⴰⵎⵎⵉ ⴷ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵙ ⵛⵛⴰⵔⵄⵉⵢⴰ ⵖ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ ⵏ ⵔⴰⴱⵉⵄⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⵡⵉⵢⴰ ⴷ ⵉⵙⴰⵔⴰⴳⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏ ⵉⵎⵓⵙⵍⵎⵏ. ⴰⵔ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵖⴰⵏ ⵙⵓⵍ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ, ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏ ⵉⵎⵓⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵎⵓⵔⵙⵉ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵔⴰⴷ ⵙⵓⵍ ⴹⴼⵔⵏ ⵉⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵙⵎⴰⵎⵎⵉ, ⴷ ⵓⵔ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⵉⵡⴷ ⵢⴰⵜ. ⵜⵓⴳⵣⵉ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⴷ ⵣⴳ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵜⵓⵏⵙ, ⴰⴳⵎⵎⵓⴹ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ, ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⵏ ⵣⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵛⵓⴱⵉ. ⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴳ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ 14 ⵏ ⵢⵉⵊⵊ, ⵣⵉⴳⵙⵏ ⵜⵙⵄⴰ ⵙⴳ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⵏ ⴽⵓⵔⴷⵉⵙⵜⴰⵏ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵥⵍⵎⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⴰⴳⵓⴷ ⵜⵟⵟⵉⵇⵙ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍ ⴳ ⵎⵉ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵍⵎⵉⵏⴰⵜ. ⵉⵎⴽⵉⵏⵏ ⵜⵜⵓⵔⵙⵏ ⵅⵎⵙⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⴱⴰⵚⵔⴰ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵢⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⴹⴰⵔⵜ ⵎⴰⵢ ⵜⵟⵟⵉⵇⵙ ⵢⵉⵛⵜ ⵍⵎⵉⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍ. ⵉⵔⵥⵎ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉ ⵡⴰⴳⴳⵓ ⵉⵙⵙⵔⴰⵡⵏ ⵅⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⵍⴰ ⵜⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵙⵉⴷⵉ ⴱⵓⵣⵉⴷ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵢⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵍⵓⵍ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⴱⵔⴰⵀⵎⵉ, ⵉⵊⵊ ⵙⴳ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵔⴰⴹⴰ ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴼⴼⵖⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵍⴰ ⵜⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⴹⴰⵔⵜ ⵎⴰⵢ ⵜⵎⵙⴰⵙⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵅⴼ ⵍⵇⴰⵔⴰⵔ ⵏ ⵡⵓⴼⵓⵖ ⵏ 104 ⵙⴳ ⵉⵃⴱⴱⴰⵙⵏ ⵏ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵓⵎⵥ ⴳ ⵍⴰⵃⴱⴰⵙ ⵏⵏⵙ. ⵍⵇⴰⵔⴰⵔ ⴰⴷ ⵄⵢⵢⴱⵏ ⵖⵉⴼⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴳ ⵍⵓⵇⵜ ⴳ ⵔⵃⵃⴱⵏ ⵉⵙ ⵉⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉⵢⵏ. 7 ⵏ ⵉⴷ ⵍⵎⵍⴰⵢⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴰⴳ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵚⵓⵡⵜ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴳ ⵓⵎⵓⵔ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ ⵔⵔⵉⵢⴰⵙⴰ. ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴰⴷ ⵍⴰ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵉⵜⵜⵎⵣⴳⵓⵔ 27 ⵏ ⵓⵎⵔⵛⵛⵃ. ⵇⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵓⵎⵓⵔ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⴳ 11 ⵖⵓⵛⵜ ⵉ ⵉⵎⵔⵛⵛⵃⵏ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵉⵄⴷⴷⴰⵏ. ⵏⴰⴹⵓ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵜⵜⵢⴰⴳⴰⵙⵏ 29 ⵏ ⵢⴰⵏ, ⵙⵉⵏ ⴳⵉⵜⵙⵏ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏⵙⵏ ⵉⵀⵔⵛ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵔⴷⴳⵓ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ. ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵉⵇⵍⴱ ⵢⴰⵏ ⵍⴽⴰⵔ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵉⵎⵓⴷⴷⴰ ⴳⵔ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵜⵉⴳⵎⵎⵉ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ ⴷ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵄⵜⵜⴰⴱ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵉⵙⴽⵔ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵉⵏⵓ ⵏ ⵓⵙⵉⵍⵖ ⴷ ⵓⵙⵎⵎⴰⵍ ⵙ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵎⵍⵍⵓⵍ, ⵉⵙⴽⵔ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⴼ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜⵉⵏ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵉⵏ, ⵙ ⵓⴷⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⴷ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⴼ ⵉⵎⴰⵍ ⵏ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵍⵃⵓⵙⵉⵏ ⵎⴰⵣⴰⵍ ⴷ ⵎⵓⵔⴰⴷ ⵄⵔⴱⴰⵏ. ⵜⵉⵏⴰⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵔⵣⵣⵓ ⵖ ⵜⵎⵏⵙⵉⵜⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵓⵥⵓⵎ, ⵉⴳ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜⵉⵏ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵉⵏ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⴼ ⵜⵜⵢⵓⵙⵔⴰⵙⵏⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵉⵏ ⴰⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴼⵍ ⵍⵃⴰⵍ ⵜⵉⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵜⵜⵢⵓⴽⴼⴰ ⴰⵙⵏⵜ ⵜⵎⵙⵜⴳⵔⵜ ⴷ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵡⵙⵏⵜ ⵖ ⵓⵙⵔⵓⵙ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜⵉⵏ ⵉⵚⵃⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⴼⴽ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⴱⵓⵏⵓⴷ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵍⵍⵉ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⵙⵍⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵍⵍⵉ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵍⵍⵉ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏⵜ ⵢⵉⵍⵉ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵙⵏⵜ ⵎⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏⵜ ⵖ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰⵜ ⵍⵄⵓⵎⵓⵎⵉⵢⴰ. ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵢⵉⵡⵙ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵎⵍⵍⵓⵍ ⴷ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵉⵏⵓ ⵏ ⵓⵙⵉⵍⵖ ⴷ ⵓⵙⵎⵎⴰⵍ, ⵉⴳ ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⵉⵍⵉⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵓⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵎⴰⴷ ⵉⵍⴽⵎ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴰⴽⴽⵯ. الهدف نحن بالأساس حماس تنظيم الحلقات الدراسية هاد اللي نسكر بعدا، يعني، في إطار الشراكة د المجلس الجماعي ن مدينة ن أيت ملول. الموضوع اللي مقورن الدورة هاد، يعني، الحلقات تسكرتيات الفاعل المدني، السياسات العمومية. إيضاح العلاقة التي يمكننا نستخلصوها اللي في هذا الوضع الراهن اللي كنعيشوه حاليا، كنوع من انسجام ما بين المجتمع المدني والسياسات العمومية بمدينة أيت ملول خصوصا، ثم على المستوى الوطني. ⴽⴽⵓⵥⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵀⵢⵢⴰⵍⵏ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵥⵓⵎ. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⴰⵙⵓⵙⵙⵏ ⴷ ⵓⵙⴰⵜⵜⵓⵢ ⵖ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⵏⴼⴽⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜⵉⵏ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵉⵏ, ⵎⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔⵏ, ⴷ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔ, ⴷ ⵎⴰⵏⵉ ⵖ ⴰ ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⴰⵔ ⵜⵜⵙⵎⴰⴷ ⵜⵎⵙⵜⴳⵔⵜ ⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ. ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵣⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ. ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴼ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵜⵖⵍⵉⴼⵜ ⵏ ⵜⵄⵓⵔⵔⵎⴰ ⴷ ⵡⵓⵏⵏⵓⵏⵜ ⴰⵔ ⵏⵏ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵣⵉ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ. ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴼⵔⵉ. ⵉⵙⵜⵇⴱⵍ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⵏ ⵛⵛⴰⵀⵉⴷ ⵔⵔⴰⵢⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵀⵓⵔⵉ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⴳ ⵜⵜⵓⵜⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵜⵓⵜ ⵏ ⵙⵜⴰⵏⴱⴰⵍ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵟⵟⵓⴼⵓⵍⴰ, ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⵟⵔⴱⵉ ⵅⴼ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ, ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵔⵔⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵉⴼⵍⵜ ⴷ ⵙⵍⴰ. ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵇⵓⵎⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵙ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵍⵄⵓⵟⵍⴰ ⵉ ⴽⵓⵍⵛⵉ. الهدف الأساسي وهو ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵅ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉⵏ ⵖⵓⵔⵅ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵍⵊⵉⵍ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ, ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵉⵍⴰⵏ ⴽⵓⵛ ⵛⵛⵓⵔⵓⵟ ⵏ ⵙⵙⵍⴰⵎⵜ ⴷ ⵍⴽⴰⵔⴰⵎⴰ, ⴷⴷⵉⵅ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⴳ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵎⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ. فضاء المخيم هو فضاء ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵏⴼⵏ ⵜⵉⴼⵍⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⵓⴷ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵢⵓⵡⵜ ⵍⵎⵏⴹⵓⵎⴰ ⵏ ⵓⵜⵜⵔⴱⵉ. ⵉⵣⴷ ⵉⵙ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⵉⴱⵄⴷ ⵅⴼ ⵍⵎⵏⴹⵓⵎⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵜⵜⵔⴱⵉ, ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵢⴰⴽⴽⴰⵏ ⵉ ⵍⵄⵉⵍ ⵜⵉⵍⴻⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵎⵓⵔⵏ ⵏⵏⵙ. أول شيء كيعتمد على إعطاء الطفل الحرية والحق والاستقلالية. ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 325 ⵍⵄⵉⵍ ⴷ ⵜⵔⴱⴰⵜ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵍⵄⵎⵔ ⵉⵏⴳⵔ 8 ⴷ 14 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵢⴷ ⵉⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⴳ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⵍⵃⴰⵊⴱ, ⴰⵖⵓⵍⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵄⵜⴰⵎⴰⴷⵏ ⵅⴼ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ, ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⴳ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵍⵡⴰⵔⵛⴰⵜ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ, ⴰⵎⵛⵉ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⴷⵉⵅ ⴰⵡⴷ ⵣⴳ ⵍⴰⴱⵉⵙⵉⵏ, ⴷⵉⵅ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵏ ⵓⵄⵓⵎ. أول مرة تنجي لهاد المخيم وعجبني، النظافة ديالو جميلة، وبزاف د الحوايج فيه زوينين. تعرفت على أصدقاء جدد، مؤطرين جدد، تعرفنا على ورشات، مصالح، أنشطة. ⵏⵛⴽⵔ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⴰ, ⵏⵖⵢⴰ ⵍⴰⴱⵉⵙⵉⵏ, ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵙⵜⵜⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴳⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵍⵉⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵢⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⵢⴰ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵉⵄⵓⵔⵔⵎⴰ ⴷ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ ⴷⴰ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ, ⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⵜⵓⴳⴳⴰ ⵅⴼ ⵓⴷⴷⵓⵍ ⴷ ⵓⵇⵎⵓ ⵏⵙⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉⵍⴰⵏ ⴽⵓⵛ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏ ⵅⴼ ⴷⴰ ⵔⵣⵣⵓⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⵣⵉⴳⵙⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ. ⵙⵎⴷⵏⵜ ⵖ ⵎⵉⵔⵍⴼⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵏⵏⴰ ⴼ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵎⵊⵊⴰⴹ ⵉ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵙ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵜⵖⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵜⵄⵓⵔⵔⵎⴰ ⴷ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ. ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵙⵢⴰⴼⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 120 ⵏ ⵜⴼⵔⵓⵅⵜ ⴷ ⵓⴼⵔⵓⵅ ⵏ ⵓⴳⴰⵎⴰ. ⴰⵡⴷ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ ⵖ ⵉⵣⵎⴰⵣ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏⵉⵏ. ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⵎⴰⵣⴰⵍ ⴷ ⵎⵓⵔⴰⴷ ⵄⵔⴱⴰⵏ. ܐܘ ܝܢ ܬܠܡ ܥܠܢܬ ܝܐ ⵅⵜⴰⴷ ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⵙⵎⴷ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵎⵥⵥⵉⵏⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵜⵇⴱⵉⵍⵜ ⵏ ⵉⵎⵊⵊⴰⴹ ⵖ ⵎⵉⵔⵍⴼⵜ. ⵜⵉⵣⵉ ⵏ 15 ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵣⵔⵉⵏ ⵜⵏ ⵖ ⵓⵔⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⴼⵓⴳⵍⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵜⵎⵏⵙⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⴰⴷ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵇⵇⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵙⵏ. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⵖ ⵡⴰⵀⵉⵍ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵔⵙ ⵜⵖⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵜⵄⵓⵔⵔⵎⴰ ⴷ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ. المخيم يدخل في سلسلة مخيمات، فبعد المخيم الحضري المنظم لفائدة أطفال الجماعة القروية ميرلفت، يأتي الدور على دائرة الأخصاص والمكونة من مجموعة من الجماعات النائية، والتي تعاني في هذه الفترة في الصيف خصوصا من حرارة مفرطة، فحاولنا الإتيان بأطفال أو الشباب واليافعين. ⴰⵣⵣⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵖⴰⵍ ⵔⴰ ⵉⴳ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵚⵚⴱⴰⵃ. ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴼⴼⵓⵖⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔⵏ ⴷ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵙⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴼⴼⵓⵖⵏ, ⵥⵔⵉⵏ, ⵢⴰⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵓⴷⵔⴰⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵥⵔⵉⵏ ⵍⴱⵃⵔ. ⵖⵉⴽⴰⴷ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ, ⵜⵜⴰⵊⵔⵉⴱⴰ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ, ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ ⴳⴰⵏ ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵢⴰⵏ 100 ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⴱⴷⴷⵏ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵓⵍⴰ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵉⴼⵏⵉ. ⴽⴼⵉⵏ ⵉ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵓⴳⴳⴰⵏ ⵔⴰⴷ ⵉⵖⴰⵎⴰ ⵖ ⵜⵎⴰⴽⵜⵉⵜ ⵏⵙⵏ. ⵉⴳ ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⴰⴷ ⵡⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵉⵙⴷⵓⵙ ⵜⴰⵣⴷⵉⵜ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵎⵉⵔⵍⴼⵜ. في إطار البرنامج الوطني عطلة للجميع. ⵏⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⴰⴷ ⵎⵊⵊⴰⴹ, ⵏⵓⵛⴽⴰ ⴷ, ⴳⵉⵙ ⵏⵣⵔⵉ 15 ⵢⵓⵎ, ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵄⵣⵣⴰ, ⵏⴽⴽⴰ ⴷ ⵍⴱⵃⵔ, ⵏⵙⴽⵔ ⵍⵎⵙⵔⵃⵉⵢⴰⵜ, ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ. ⵏⵣⵔⵉ ⴳⵉⵙ ⵍⴱⵃⵔ ⴷ ⵍⵄⵓⵎ, ⵏⵣⵔⵉ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴷ ⵓⵃⵡⴰⵛ, ⵍⵎⵙⵔⵃⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵍⴰⵏⴰⵛⵉⴷ. ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎ ⴰⴷ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵙⵜⴰⴼⴷⵖ ⴳⵉⵙ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⴷ ⵍⵎⵙⵔⵃⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵍⴰⵏⴰⵛⵉⴷ, ⴰⵔ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⴰ ⵜⵄⴰⵡⴷ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵜ ⵖ ⵎⵎⵔⴽⵙⵏⵜ ⵜⵓⵔⴰⵔⵉⵏ ⴷ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵜⴰⴹⵚⴰ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵡⵉⵏⴳⵎⵏ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⵙⵡⵉⵏⴳⵎⵏ ⵓⵍⴰ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⴰⴷ ⵢⵓⴼⵏ, ⵙⴽⵔⵏ ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵙ ⵓⵎⴰⴽ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⵓⵙⵉ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ. ⵖ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⵟⵟⴰⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ, ⴰⴳⵍⵎⴰⵎ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵛⵉⴽⴰ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵔ. ⴰⴳⵍⵎⴰⵎ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ ⵏ ⵓⵣⵓⵣⵡⵓ ⴷ ⵡⴰⵏⴰⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵍⴱⵓⵃⴰⵢⵔⴰ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵛⵉⴽⴰ ⵉ ⴷ ⵉⵊⴰⵏ ⴳ ⵓⵥⵔⵎⴰⴹ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵔ, ⵓ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵜⵡⴰⵃⵙⴰⴱ ⴷ ⵍⴱⵓⵃⴰⵢⵔⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⴷ ⵉⵊⴰⵏ ⴳ ⵓⴷⴰⵢⵏ ⵏ ⵔⴱⵃⴰⵕ ⴰⵎⵕⴰⵡⵚⵓ. ⵍⴱⵓⵃⴰⵢⵔⴰ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵛⵉⴽⴰ ⵜⵎⵉⵢⵢⴰⵣ ⵙ ⴽⵓⵏⵉⵜ ⴷ ⵓⵎⵙⴱⴹⵉ ⴰⴱⵢⵓⵍⵓⵊⵉ, ⵓ ⵖⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⴰⵀⴰⵎⵎⵉⵢⵢⴰ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵓⵎⵔⴷⵓⵍ ⴷ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ, ⵓ ⵜⵓⴷⵙ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴱⵓⵇⴰⵏⴰ ⵙ ⵛⴰ ⵏ ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔⴰⵜ ⴷⵔⵓⵙ. مكافحة التلوث. ⴰⵙⵟⵓⵔ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉⵡⵜⵜⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵇⵓⵏ ⵜⵉⵔⴰⵏ ⵏ ⵓⴳⵍⵎⴰⵎ, ⵏ ⵍⴱⵓⵃⴰⵢⵔⴰ, ⴷ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏⵉⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⴳⵍⵎⴰⵎ ⴷ ⴰⵡⴷ ⵜⴰⴷⵔⵓⵜ. ⴷⴰ ⵏⵉⵜ ⵜⵙⵡⵓⵔⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵙⴽⵔ ⵢⵓⵏ ⵓⵇⴰⴷⵓⵙ ⵏ ⵢⵉⵣⵔⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵊⴷⴷⴰⴷⵏ ⴷⵉⵎⴰ. يسمح بتجديد مياه البحيرات. ⵓ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⴰⵏⵓⴽⵔⴰ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⴰⵀⵀⵉⵍⴰⵜ ⵏ ⴱⵓⵃⴰⵢⵔⴰ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵛⵉⴽⴰ ⴷ ⵉⵎⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⵉⵚⴱⵃⴰⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵣⵉ ⵔⴱⵄⴰⴹ ⵏ ⵜⵉⴷⵔⴰⵡⵉⵏ, ⵅⵓⵚ ⴷⴰⵢⵙⵏⵜ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵛⴰ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⴰⵣⴷⵓⴳⵉ ⴷ ⵚⵚⴼⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵄⴼⴼⴰⵏⵉⵏ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⴳ ⵓⴷⵓⵢⴰⵔⵏ ⵣⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⴰ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ. هناك مشروع يتعلق ⵉⵍⵍⴰ ⵏⵉⵜ ⵢⵓⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵎⵓⵜⵜⵢ ⵏ ⵢⵓⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵎⵉⴽⴰⵏⵉⴽⴰ, ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵜⵜⵓⵀⵢⵢⴰ ⵍⵎⵄⴷⵏ ⵏ ⵍⵃⴷⵉⴷ, ⴷ ⵉⵜ ⵏⵉⵜ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵉⵢⴰ ⵍⴰⴽⴰⴷⵉⵎⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵍⴳⵓⵍⴼ. ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵜ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⵉⵇⵔⵔⴱ ⴰⴷ ⵉⴽⵎⵍ. ⵉⵍⵉ ⵢⵓⵏ ⵏⵉⵜ ⴰⵡⴷ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵎⵓⵜⵜⵢ ⵏ ⵢⵓⵜ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵜⵚⴼⵉⵢⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉⵏ. القديمة لتصفية المياه العادمة. ⵍⴱⵓⵃⴰⵢⵔⴰ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵛⵉⴽⴰ ⵡⴰⵏ ⵢⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰⴼ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⵃⴹⴰ ⵉ ⴳⴰⵄⴷⴰ ⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴱⴰⵔⵛⴽ ⵓ ⵖⴰⵙ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵎⴰⵍ ⵉⵚⴱⵃⴰⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵓⵙⴰⵔⵉ. ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚⵜ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴰⵙⵉⵎⵖⵔ ⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵍⵍⵖⴰⵜ ⵉⵟⵟⴼⵏ ⵎⴰⴽⴰⵏ ⴷⵔⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵔⵔⵉⴼ, ⵉⴳ ⵍⵃⴰⵍ ⵉⴳⵎⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵉⵔⵉⵣⴰⵎ ⴷ ⵉⴳⵎⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵉⵎⵉⵔⴰⵏ ⵖ ⵍⵄⵔⵡⵉ. ⵜⵉⵔⵓⴱⴱⴰ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵣⵖ ⵙⵙⴱⵄⵉⵏⴰⵜ, ⵏⵏⴰ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵉ ⵡⴰⵏⵡⴰⴷ ⵏ ⵍⵖⵏⵓⵊ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ ⴷ ⵔⵉⴹⴰ ⵍⴱⵔⴰⵀⵎⵉ. ⵜⴰⵎⴷⴷⵉⵜ ⴰ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵢⵉⵜⵔⴰⵏ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⵢⵉⵣⴷⵉⴳⵏ ⵏ ⵜⵙⴹⵎⴰ ⵏ ⵉⵔⵉⵣⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⵉⵔⴰⵏ ⵉ ⴳ ⵉⵔⵓⵔⵏ ⴷⴳ ⵓⵄⵔⵡⵉ ⴷⵉ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵏ ⵙⵙⴱⵄⵉⵏⴰⵜ, ⵓ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵎⵣⵉⴷⴰ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⴷⵉ ⵔⵔⵉⴼ. ⵓ ⵢⴰⵙⵎⵖⴰⵔ ⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⵜⴰⵙ ⴷ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⴰⵢⵏⵏⵉⵜ ⴷ ⵓⵙⵇⴰⵔ ⵅ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⴳⴳⵉⵏ ⵢⵉⵜⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⴹⵎⴰ ⵢⴰ ⴷⵉ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ. ⵇⵇⴰⵔ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵜⵜⵓⵖⴰ ⵉⵡⵛⵉⵏ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵓⵄⵔⵡⵉ, ⵉ ⵖⴰ ⵢⴰⵔⵔⵉⴼ, ⵢⵙⵙⵉⵡⴹⵏ ⵔⵀⵎⵎ ⵓⵔⵉⴼⵉ, ⵔⵀⵎⵎ ⵓⵎⴰⵣⵉⵖ, ⵍⴰ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷⴰⵅⵔ ⵡⴰⵍⴰ ⵅⴰⵔⵉⵊ. ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏ ⵓ ⴷⴰ ⴰⵏⵏⴰ ⴼⴼⵖⵏ ⵣⴳ ⵓⵄⵔⵡⵉ ⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵜⵜⵓⵖⴰ ⵔⵀⵎⵎ ⵏⵙⵏ ⵓ ⴷⵊⵉ ⴱⵓ ⴷ ⴰⵄⵔⵡⵉ ⵡⴰⵀⴰ, ⵉⵏⵏⴰⵎⴰ ⴷ ⴰⵔⵔⵉⴼ, ⴷ ⴰⵔⵔⵉⴼ ⵎⴰⵕⵕⴰ. ⴰⵙⵎⵖⴰⵔ ⴰ ⴷⴰ ⵖⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵀⵉⵎⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵅ ⵢⵉⵜⵔⴰⵏ ⴰ ⵉ ⵣⵉ ⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵉ ⴳ ⵉⵡⵛⵉⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵢⵉⵣⴷⵉⴳⵏ, ⵣⴰⵢⵙⵏ ⵔⵎⴰⵔⵃⵓⵎ ⵚⴷⴷⵉⵇ ⵄⵎⵎⵓⵔⵉ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎⵏ ⴷ ⵉⵜⵔⵉ ⵡⴰ ⵉⵅⵙⵙⵉ ⴷⵉ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ. ⵉⵜⵔⴰⵏ ⴰ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵜⵉⵏ ⵙⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵓ ⵢⵙⵉⵏ ⴰⵎⵏⵓⵙ ⵏ ⵜⵉⵔⵍⵍⵉ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴷ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵓⵜⵔⵔⴰⵙ. ⵛⴰ ⵏ ⵜⵜⵓⵖⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵊⵀⵓⴷ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵔⵃⴰⵍⴰ ⵏⵏⵉ ⵏ ⵙⵙⴱⵄⵉⵏⴰⵜ, ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵊⵀⵓⴷ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ على أساس أن ⴰⵔⴼⵄⵏ ⴷⵉ المستوى الفني والثقافي ⵓ ⵎⵏⵟⵓⵏ. بكل صراحة ⵉⵄⵊⴱ ⴰⵢⵉ ⵜⵜⵚⵔⵉⵃ ⵅ ⵎⵉⵏ ⴳⴳⵉⵏ ⴰⵎⵎⵓ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵡⵉⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵉⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴰⴷ ⵉⵟⵓⵡⵡⴰⵕ. ⵉⵏⵏⴰⵎⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵉⵎⵉⵔⴰⵏ ⵖⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⴼⵉⵄⵍⴰⵏ. ⵓ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ, ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵜⴽⵔⵉⵎ ⴷ ⴰⵚⴱⵃⴰⵏ, ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵉⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⴰⵎⵔⵔ ⵉ ⵔⴱⴷⴰ. ⵜⴰⵎⴷⴷⵉⵜ ⴰ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵜⴰⵔⵏⵢ ⴰⵙ ⵜⵙⴹⵎⴰ ⵏ ⴱⵏⵏⵄⵎⴰⵏ ⴰⵥⵔⵉ, ⵓ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵎⴷⴷⵉⵜ ⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵉ ⴳ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⵔⵔ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵉ ⵜⵉⵙⴹⵎⴰ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⴷⵉ ⴰⵔⵔⵉⴼ, ⵓ ⴰⴷ ⴰⵔⵖⵏ ⵢⵉⵜⵔⴰⵏ ⵏⵙⵏⵜ ⵓ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵖⵏ ⴰⵙⴼⴹ ⵏⵙⵏⵜ ⵉ ⵢⵉⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵇⵇⵉⵎⵏⵜ ⴷⴷⴰⵔⵏⵜ ⴷⵉ ⵜⵡⵏⴳⵉⵏⵜ ⵓⵖⵏⵏⵉⵊ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ. ⵜⵉⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵣⵓⵏ ⵜⵉⵖⵔⵎⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⴹⴰⵕⴰⵜ ⵍⴼⴹⵓⵕ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵜⵜⴼⴼⴰⵖⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⴷ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ ⵏ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴰⴷ, ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵓⵏⴼⵓⵏ ⵣⵓⵣⵡⵓⵏ. ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵜⴹⴼⵓⵕⵎ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⵔⴰⴷ ⵜ ⵜⴹⴼⵓⵕⵎ ⴷ ⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ.